टी20 वर्ल्ड कप आतु पजा टीम इंडिया न्यूजीलैंड टूर दे मूंद टी20 मैचकना सीरीज ने मोदल मैच 18 तारीखु नेटी पिर पासी वोता। मल्ला रेंडवा टी20 मैच नेंड मत्ता। ते इद टी20 मैच ने टीम इंडिया जोरदार कर्स्ता। टीम इंडिया तोर बैट्समैन सूर्यकुमार यादव शानदार इनिंग कर्स्तोर। मोदल बैटिंग कीले रैयता टीम इंडिया सारुंग विकेट अरुसी 191 रन कीता। ते टीम इंडिया तुर बॉलरकना चोकोटना प्रदर्शन किया परसी न्यूजीलैंड टीम 126 रन कीसी ऑल आउट आतेर। ई पे टीम इंडिया 65 रनकना तेड़ाते मेइता। न्यूजीलैंड तुर बैट्समैन 100 स्ट्राइक रेट ने कर्स कैंजी आउट आतेके सूर्यकुमार यादव मात्रम 200 स्ट्राइक रेट ने बॉल कुन बाउंड्रींग सिक्सर पासी अरे वेर दूसरो पिच ने कर्सेर मंतोर बतल इंजर समदिरकुने अनुमानम वानल खूब कर्स्तोर। सूर्यकुमार यादव उन ओन बारी मिस्टर 360 डिग्री इंजर केयंतेरो रुजुव कीतोर। इद मैच ने टीम इंडिया बॉलर चोकोट वाड़तेर। स्पिनर चाहल, दीपक हुडा, भुवनेश्वर कुमार तम्मा बॉलिंग ने न्यूजीलैंड बैट्समैन कुन परेशान कीतेर। इद मैच ने चाहल ता बॉलिंग वाड़ता तीर सूड़तेके टी20 वर्ल्ड कप ने चाहल दुन हबरी इरवल बचोर डेगुर तप्पो रोहित शर्मा, राहुल द्राविड़ दुन समझे मासी मंदर। इद मैच ने ते टीम इंडिया मेइता बती उंदी विषयम ने बारी ते फेल आता। अद बतलितेके इद मैच ने गिरा बस्केट दात सूर्यकुमार यादव वरोरे चोकोट कर्स्तोर। चोकोटना स्ट्राइक रेट ने कर्स्तोर। टीम इंडिया तुर बाकी तुर बैट्समैन फेल आतेर। टीम इंडिया बैट्समैन नगा बोनगने चोकोट कर्सका इनवल मच्चिले। सूर्यकुमार अचोर स्ट्राइक रेट ने रन कीवक मत्तेके टीम इंडिया ता परिस्थिति बेहालत आसी मंदु। कोच अनि कैप्टन मारिते गिरा टीम इंडिया प्लेयरकना कर्सवल बातल हाने मंता। इद मैच ना हाइलाइट ना बारिते वातेके न्यूजीलैंड टीम टॉस मेयसी फील्डिंग आचता अनि टीम इंडिया तुन बैटिंग कीले आह्वान कीता। बैटिंग कीले रैयतेर टीम इंडिया तुर ओपनरकु उंडे उंदी जोका फेल आतेर। ऋषभ पंत सारुंगे रनकु पासी मोदल विकेट ना रूप ने आउट आतोर। इंगे तेरी मूडवा टी20 ते ऋषभ पंत ना जागते संजू सैमसन दुन मोका सीयना इंजर डिमांड केंजा वासेर मंता। उंडे वरोर ओपनर ईशान किशन गिरा जुलुक टेस्ट मैच कर्स्तप कर्सी 31 बॉल ने 36 रनकु पासी आउट आतोर। ईशान किशन आउट आनेकेने मूडवा स्थानम ने बैटिंग ने वातोर सूर्यकुमार यादव हाबरे हद इत्तप जोरदार कर्स्तोर। सूर्यकुमार यादव ग्राउंड नालुंग खाक बैटिंग कीसेर मत्तेके पापम न्यूजीलैंड बॉलर सूर्यना पायवल सूडसी बतल कियानयो करे मायवाक आतेर। न्यूजीलैंड बॉलर बॉल दुन बचोर कचितम वाड़तेक तेरी, वाड़ता बॉल दुन सूर्यकुमार शॉटकु पासेर सोत्तोर। सूर्यकुमार दा पायवल सूडसी न्यूजीलैंड प्लेयरकना सूडवले आता। सूर्यकुमार यादव मिड्सतप कर्सी न्यूजीलैंड बॉलर कुन सुकुक तोहतोर। दाने कर्सी सूर्यकुमार यादव नालुंग रिकॉर्ड क्रिएट कीतोर। सूर्यकुमार टी20 नगा इद्दे साल दगा रंड सेंचुरींग पातोर। सूर्यकुमार दुन तोल्ले रोहित शर्मा वरोरे उंदी साल दे टी20 नगा रंड सेंचुरींग पातोर। दाने आखिर सीइंग ओवर ने 50 रनक पासी मूडवा जोका इद फीट सादी कीतोर। वेल्ले जोका आखिर सीइंग ओवर ने 50 रनक पातोर इंडियन बैट्समैन इंजर रिकॉर्ड क्रिएट कीतोर। हार्दिक पांड्या रंड जोका, विराट कोहली, युवराज सिंह ओकोक जोका इद फीट सादी कीतेर। दाने मूडवा रिकॉर्ड बतलितेके सूर्यकुमार यादव 51 बॉल कर्सी 217 स्ट्राइक रेट ने 111 रनक पासी टी20 मैच नगा तन्ना वरोरे वेल्ले रनकु पासी दीन वरोके वेल्ले रनकु पातोर टीम इंडिया तोर बैट्समैनकना लिस्ट ने फोर्थ प्लेस ने निलतोर। सूर्यकुमार इसरिन इंग्लैंड टीमुन पोरो पाता 117 रनकु थर्ड प्लेस ने निलतेके श्रीलंकात पोरो रोहित शर्मा पाता 118 रनकु सेकंड प्लेस। इद्दे साल अफगानिस्तान पोरो विराट कोहली 122 रनकु पासी टॉप प्लेस ने मंतोर। दाने सूर्यकुमार यादव उंडे उंदी रिकॉर्ड गिरा क्रिएट कीतोर। इद्दे साल दे 11 जोका 50 रन कीतोर सूर्यकुमार यादव। पाकिस्तान बैट्समैन मोहम्मद रिजवान उंदी साल दे 13 जोका 50 रन कीसी फर्स्ट प्लेस ने मत्तेके सेकंड प्लेस ने सूर्यकुमार यादव निलतोर। न्यूजीलैंड बॉलर नगा टिम साउदी हैट्रिक विकेट तेंडसी मूंद विकेट तेंडतोर। लोकी फर्गुसन रंड विकेट तेंडतोर। टी20 क्रिकेट चरित्रते रंड जोका हैट्रिक विकेट तेंडतोर बॉलर इंजर साउदी निलतोर। तेन तोले श्रीलंका बॉलर लसित मलिंगा इहिन रंड जोका हैट्रिक विकेट तेंडसी मंतोर। इंडिया बैटिंग कर्सवल आतु पजा बैटिंग ने रैयता न्यूजीलैंड टीम कुप्पकूलता। कैप्टन विलियमसन तप्पा बोरे बैट्समैन बराबर कर्समकी। केविन विलियमसन ओपिकते कर्सी हाफ सेंचरी पातोर। विलियमसन 52 बॉल कर्सी 61 रन पातोर। विलियमसन आउट आता जुलुक नेने न्यूजीलैंड इनिंग्स 120 रनक नेने ऑल आउट आतेर। टीम इंडिया 65 रनकना तेड़ाते मेयसी इद सीरीज ने 1-0 आधिक्यम ने मंता। टीम इंडिया बॉलर नगा दीपक हुडा नालुंग विकेटकु, मोहम्मद सिराज, चाहल रंड रंड विकेटकु, भुवनेश्वर कुमार, वाशिंगटन सुंदर ओकोक विकेट तेंडतेर।